अरे गट्टे, हुणी रो कई? आ, कई भी सगन दा। ओ, कई बात कोनी है। पया दो पया, आका तीज आई गी नी। कहो, कशा पया की बात कर रिया? का रे, कशा पया है? अरे, कम ती कम पया नी वे तो यूं की दे के पया आका तीज दुआ। पर भूले तो मती, कशा पया। वा रे, वा रे, तू नवो मजो नी मूं करे। अरे सगन दा, 1.5-2 साल हुई ग्या, थाका ती पया तो लिया मने ने। कतरा लिया ता ने कदी लिया ता, बात याद तो देवाड़ो। आका तीज आई गी। ना, ना, अबे तो भूलोज गा थी, आका फेरोगा अबे तो माका ती। ना, ना, पया की बात हुई थी आपणे। अबे या भी मूं याद बताऊं तो के कतरा पया लिया ता मने। अरे सगन दा, कशा पया? थी घणी लोड दी रहो दिमाग में, मूं तो याद ही नी आई रहा ने। जा तो 24 घंटा रो टेम दियो, होसी ने आई जा। ने याद कर कतरा पया था ने कदी देणा था, जा। काले मल मारा ती। हाँ, वो दिमाग घुमायो नी मिलन को। अब आको दन के दिमाग में यो साला है, पया कदी लिया ता, कतरा लिया ता, कई बले लिया ता। अरे भाई, ए ले पण, अशोक के बाटिया दीरो घरे, याद आई नी आई तो, के कण की उधारी लेवा दीदा अभी। ओ, कशी उधारी? हैं? अरे, कशा पया मांगी री थी? मारे 1 रुपया करजो कोनी, निकाल तो ने। देखी लो ऊपर वाला, लोग पया लीने पलटी रहा है, कशा पया। अब एने याद भी कोनी है, कशा पया। अरे, पर थाका होगन, मूं कट मालूम कोनी, कशा पया की बात करे ने कतरा रुपया लिया ता मने। ना, ना, सब मालूम है तो, थारे देवा की नीत कोनी है। अरे, भूले मती, भूले मती, फिर आगे काम नी पड़े है कई? अरे यार, कशा पया, कई बले लिया ता सगन दा ती। अरे, याद ही नी रे। ले पण 24 घंटा को टेम दी रो मूं तो। याद कर ले। पया लीने इधर, आका तीज आई गी। हाँ, आका तीज है, भूलो मती रे, भूलो मती। लिया वणका तो दो रे टेम पे। आज तो आनंद है यो आनंद। अरे, यो तो योई, आको दन हुई नी सके। आका तीज के दन नींद नी काड़नी, एड़ो उगे, मोड़ा कटनी हुआ तू आज। अरे, हउ रियो काका शा, थी याद मलिया, मूं थारे घरे आवा वारो थो बार। ले आई गयो मूं, कई काम है, ने मारे घरे आवा की कई जरूरत पड़ी थारे जी? थाए कई याद आई रियो कि नी आई रियो, खापरा पड़ा में? आका तीज है आज। कई याद आई री, कई बात की थी थाने? आका तीज है तो पूरी दुनिया मालूम है, अण में कई याद करनो? अशी कशी बात है जो मूं याद कोनी है, बता नी आका तीज पे। बस, उधार लिया था थाने, के तो आका तीज के दन दई दूं, मूं तो भूली गया। मूं थारे घरे आई रियो तो याद देवाड़ा बले। कहो, थाए तो यही मालूम कोनी, घरे तो और ती मारे ऊपर पड़ी जाता। का रे सगन्या, कशा पया ही गिरोड़ तू? कदी लिया मने उधार ती? वना काम ती मारे घरे पड़ी रो, का रे, कशी उधारी? ओ मारा बा, देखो तो खरी, लोग लेवा की टेम पे तो बोकड़ी वणी जा, देवा की टेम पे शेर वणी जाई। नी देणा तो ऊपर पड़ी जाए मारी, ने लेवा की टेम पे तो बोकड़ी वणी जाता के थारे आका तीज पेला दे दूंगा। ओ बा, याद करो याद, नियत खोटी मत करो थाकी। अरे पर मने कट याद नी आई री है। तू याद देवाड़ दे, कतरा पया था ने कदी लिया था। अरे जाओ, थाने 24 घंटा को टेम दियो, होसी लो, याद कर लो ने पया लीने घरे आई जाओ चुपचाप। कद की देखी री है मूं दर्शको, यो सगन सबे वना काम ती दिमाग पे लोड दी रियो है, ने उधारी उधारी कर रियो है। अणकी एक उधारी मूं भी गणाऊं, देखो अणे, मूं याद देवाड़ूं अणे। देखजो थे अबे। का सगन दा, थाने थोड़ी बहुत शर्म आई री, याद आई री कई नी कई? कई क्यो तो थाने? अरे कई की याद आई री? कई क्यो तो मूं? मारी तो बात ही नी थाकी, घणा कतरा दन हुया है ने। अरे पया उधार लिया था ने थाने, के तो आका तीज पे दई दूं मूं, वई ये आका तीज। लाओ नी पया, कई भूली ने बैठा है। थाने के तो एवरा पेली दीज दूं मूं। आका तीज के दन सूरज नी उगवा दूं, पया दीज दूं थाका। काय पीरिया की बाई, मने कदी उधार लिया था पया? ने कशा पया? कम से 4 साल हुई ग्या, मने कदी 1 रुपयो उधार नी लियो अबार तक ने। कदी लिया मने? ओ मारी माता बाई, पया लीने भूली गयो दादा। मने के मालूम कई भूली गया थाने। थान जावेगा। कई नी कई कीधो थाने तो उधार लिया मारा ती के। बुलाऊं को लोगां ए रे, मेरे वारा शबे। एकटो करीने हाका करूं कई कि मारा पया नी दी रिया बा। अबे कशा पया ने कतरा लिया था? लिया था के रकम तो बता के कतरा लिया था मने? अरे मारो 1 रुपया को काम नी कीधो, 4-5 साल वई ग्या, सब मकान ने घर ने कुड़ा ने सब बण्या था मारो तो ने। वाह रे वाह दादा, 4 साल वई ग्या, थने कई काम नी कीधो तो उधार नी लिया। अरे लिया रे, थने कई जुओ खेलतो हो तू। अबे मारे हामे झूठ बोल रहे हैं। पया कोनी था, एन टेम पे आयो मारे घरे ने मो कियो के कहो काकी, दई दो, दई दो, मूं थाने दई दूंगा, आका तीज पे दई दूंगा। नटी मन के साव जणा बोले न, कोनी मारे विश्वास कोनी था है। अरे पर कशा पया, मने तो लिया ही कोनी हो, वना काम ती मारे माथे ठीकरो फोड़ी जाती। 1 घंटा को टेम दी री मूं थाए, चुपचाप पया ली मारे घर आई जावे ने याद कर लो कशा पया। हाँ, ते पूरो गाम भेरो करने पंचायत बेवड़ो ना खिलाफ।